بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اینو 9 جولائی 2023 ئنا دے کہ براہوئی اکیڈمی خضدار شاخ ئنا جنرل باڈی نا اجلاس منعقد مس، اور دا اجلاس کرے صدر اکیڈمی محمد عالم براہوئی نا صدارت ٹی منعقد مس، اور محمد عالم براہوئی کرے تینا مست ئنا کابینہ نا مدت ءِ پورا مننگ آن پد اونا ختم کننگ نا اعلان ءِ کرے۔ اور جنرل باڈی نا منظوری اٹ بروک آ مدت کہ الیکشن کمیٹی اس جوڑ کننگا، ہرانا کنے محمد صدیق مینگل ءِ چیئرمین کننگا، عبدالسلام ایڈوکیٹ صاحب ءِ ممبر اور ہندا طریقہ سلطان احمد شاہوانی ءِ ممبر کننگا۔ دا اجلاس ٹی براہوئی اکیڈمی خضدار نا جنرل باڈی نا کل 11 بندغ، 11 ممبر آک کرے شرکت کریر۔ اوفتے ٹی کرے اوفتا پنک دہنو عبدالرزاق قادر شاہوانی، ڈاکٹر عبدالقدوس شاکر، مہیم خان خلیل، میر علی شیر ناز براہوئی، اسلم شاکر، عظمت ندیم، عبدالخالق موسیانی، الفت حسنی، محبوب زاد زہری، محمد عالم براہوئی، شاہین براہوئی۔ براہوئی اکیڈمی خضدار نا جنرل باڈی بروک آ مدت کہ متفقہ طور پر بلا مقابلہ شیف ئنا عہدیدار آتے منتخب کرے۔ سرپرست اعلیٰ میر علی شیر ناز براہوئی اعزازی طور پر، صدر شاہین براہوئی، نائب صدر محبوب زاد زہری، جنرل سیکرٹری جان محمد الفت محمد حسنی، مہیم خان خلیل جوائنٹ سیکرٹری، عبدالرزاق شاہوانی فنانس سیکرٹری، عبدالخالق براہوئی پریس سیکرٹری اور عظمت ندیم ءِ آفس سیکرٹری مقرر کننگا۔ ای بحیثیت چیئرمین دا کرے الیکشن نا اعلان ءِ کیوہ تینا ایلو ممبر آتا موجودگی ٹی۔